का दादा, या बस कटे जाई री? ओ माँ, थाके जाणो क्या है, यो तो बताओ पेला। ए, मारे तो बाणपुर जाणो दादा, जाएगा या बस? हाँ, तो यूं पूछो नी कि या बस बाणपुर जाएगा कि, थी तो यूं पूछी रा, कहो क्या जाई रा थी, हैं? मैं तो केनी के तो जाऊंगा आगे। तो काओ दादा, या बस कद तक पहुंच जाएगा बाणपुर? माँ सा, 3 बजी री है अबार, 6 बजे तक लागी जा बाणपुर या बस। ओ बापो, काओ मारे तो मोसर में जाणो ने, बाणपुर ती 2 किलोमीटर अंदर गांव में, काओ मूं तो गांव में जाऊंगा तो अंदारो पड़ी जागा ने। ओ भाई, मना मूं बरा केगा, काओ हद्दी पहुंचे तो कोनी काओ सा। ओ माँ, या बस है, जीप कोनी, ये थाके हिसाब ती चाली पड़ेगा। या तो रुकती रुकती जागा, ने 6 ती पेला नी पहुंचेगा या तो, थाके हिसाब ती दूसरी साधन देखी लो। ओ बा, थी माँ कणे की रा, मूं माँ री लागी री? अरे 30 साल की उम्र हाल तो मारी। ने किराया को तो भाई बस को, बाणपुर को? 80 रुपया। ओ बापो, 80 रुपया? ओ मारा बा, काओ बा, थोड़ा घणा कम ली लो कोनी काओ। आको दिन निंदा हमी, जे जेने 100 रुपया दे माए। 80 रुपया कणे के, 3 घंटा का 80 रुपया लोगा थी। ओ भाई, पेली बात तो या हुण लो थी, मूं बा कोनी। हाल तो मूं सोरो है, मांडो नी व्यो हाल तो मारो। और थी बा के बोलो, इतु कितु बोल रिया? भाई, आपी बस में कदी बांगा? और हाँ, अण नाना का आधो किराया लागेगा, 40 रुपे लागेगा अणका। होसी लीजो, पसे बीजो। का दादा, यो तो सोटो है, अणे तो खोरा में ली लूं मूं, अणका थोड़ी पया लागेगा। सोटा हो ना मोटा हो जीजी, सबका पया लागे आजकल। डीजल को भाव मालूम है ना है, 100 रुपया लीटर। अशी करो, थी पया नी दो तो काल थी आई जाओ, नाना रेवा दो यहीं। ए नाना, थो शर्म आई थोड़ी बहुत, कई की रो तू, मूं सोरा यहाँ छोड़ दूं? 1 करोड़ रुपया को सोरो यो, यो अंडे सालेगा। भाई, मूं खिड़की में बुआ, मूं खिड़की में बुआ भाई। काओ माँ, 1 करोड़ रुपया को नानो राखो, तो 40 रुपया देवा में अखरी रो थाके, हैं? 1 करोड़ को थोड़ो बहुत किरायो, 40 रुपया तो लागेगा। सीधे की रा नानो सोटो है ने, 1 करोड़ को नानो है माँ। ध्यान राखो थोड़ो, लागेगा किरायो तो। नाना, 100 रुपया दी दुआ, 80 मारा ने 20 नाना का। पर मूं बारी वाली सीट चावे, मां जी घणो घबरावे बस में, मूं उल्टी आवे, जो मुंडो बाहर राखूंगा तो मैं उल्टिया नी वेगा। तो बारी वाली सीट दे दे मूं। ओ माँ, सब बारिया में बैठ जागा तो बीस में कुण बेगा? पूरी बस में बारिया की सीटा खाली कोनी है। बेणो होवे तो मैं वाली सीटा में बैठ जाजो, ने उल्टी वे तो यहाँ रो। उल्टी वी नी माँ, थाका ती धुवाड़ू बस। ए बस वाला, तू बार बार मारी मम्मी ए माँ माँ क्यों कर रियो? ये तो माँ मारी है तो। धुवाड़ा है तो माथा मारो कर दूंगा। माँ मत के, माँ मारी है तो। ओ मारा बा, देखो तो, यो सरकलो सोटो है। अणको किराया लूं। माँ, अणको पूरो किराया लागेगा, अणी सरकला के तो जबान घणी लंबी है। देखो तो मारे ऊपर पड़ रियो यो तो ने। ए बस वाला, सरकलो कणे की रो तू? अशी सप्पली सप्पली कुटुआ, माथो मंजो कर दूं थारो, हैं? नाम है इनको लिप्पण। लिप्पण के, नी बोलता आवे तो बोल मत, चुप रे। काओ जीजी, कणी बात का पया कम लूं थाका ती, थी तो मारे ऊपर पड़ी रा ने, मो कुटो सप्पल ती ने, गाला दी रा मो ने। थाके विसार वे तो 120 रुपया दो ने बई जाओ, नी तो यहाँ रो थी, बस आगे बढ़ऊं मूं। का दादा, 8 दिन पेला बाणपुर गई थी मु, मारे एक बोकड़ी ने दो बस्सा बस में लई गई ने। मारे बस्सा का ने बोकड़ी का किराया नी ल्यो बस वाला ने, हेवरा जावे नी बस, उनकी बात की दी मु। उनमें किराया नी लाग्यो मारे, ने बोकड़ी अतरी मिंगना की दी, तो ये बस वाला ने चूं ती चां नी कीदो। ने का, तू तो घणो भारी मंडी ग्यो दादा, अण सोरा को किराया जो कर तू। वाह जीजी, वाह। अण नाना को किराया नी देवा हाटे थी कतरो जूठ बोल रिया थी। थोड़ो ऊपर वाले डरपो, अरे भले पानी नी पड़ रियो कि लोग जूठ अतरा बोल रिया है कि पूछो मत। मम्मी, मु चॉकलेट खाऊंगा, मु 10 रुपया खुला दे। काओ बस वाला, थाके अबे 10 की नोट खुली है कई? दे दो तो नाना ए, मु थाए बस में दे दूंगा। मां पे बंदियो है, थी किराया में काटी लीजो 10 रुपया। काओ जीजी, थाए एवरो कोई मलियो कोनी कई? थी मौज वणी रा काओ, ने किराया देणो सई रा कोनी, ने मारे ती और उधार लेणो सई रा थी। हैं? मारा बाल उस्सा है तो मारा दिमाग उस्सो कोनी कटे, दिमाग मारो सही सारी जगह है। मु नी दूंगा थाए पया। थाके बैठनो है तो बैठो, नी तो पासे एक और बस आई री है। अणी बात को होस नी करूं मु। भाई, मु तो बस में बुआ, भाई, मु तो बस में अबार बुआ, अबार हाल बुआ। लो जीजी, पया दो, किराए काटू मु, ने अंदर बेहाड़ू थाए। यो नानो रोई रो थाके। फिर अणे कई की दू मु तो थाए री लागेगा। फटाफट हामा उदम, 120 रुपया दो ने अंदर बेहाड़ू मु थाए। ए दादा, किराया अंदर बस में दे दा हमी। अशो कुण आदमी है जो गेट पे किराया ले पेला ही थी? हैं? अंदर तो बेवाड़ पेला। ए, मु नरे देखिया मनक थाके हरीका सा। अंदर बस में किराए लो, तो खे के, मु तो 20 रुपया में जाई करती। 30 रुपया किराए मांगो तो 20 को नोट पकड़े ने देई कोनी, मां पे तो है कोनी अबे। ने कदी कदी तो अशो वे के 5-5 6-6 रुपया दे खुला माए, ने खे के और है कोनी, 10 रुपया मांगो तो ही 5 रुपया दे। रेवा दो, इतनी यहाँ किराया दो तो बेहाड़ू नी तो रेवा दो थी, मारतन ले जाओ थाए। किराया तो मो बार दू थाए। पर 6 बजे पेला बस पुगानी पड़ेगा वहाँ बाणपुर। ओ जीजी, या बस थाके एकला की हिसाब ती नी सालेगा। या सवारी लेता थका सालांगा ने जहाँ स्टॉप है जगह वहाँ रुकांगा। थाके बेणो तो बैठो, डबलदारी में काम नी करूँ। बस आगे बढ़ो, दूसरी बस आई री पासे, वो जल्दी पहुँचेगा। दादा, मारे काले जाणो बाणपुर, मु तो आज पूछवा आई। ठीक है, काले 3 बजे बस आगा के? 3 बजे आई जाऊँ मु, ने थाए 120 रुपया दे दूंगा। ठीक है, खुश? ओ मारा बा, काय बाई, थारे काले जाणो तो आज दिमाग खाली क्यों करी मारी? तू टेम पार करी, तू नवरी के तारे करती। तू नींदवा जाई री, पण जाई री तू। तू तो टेम पार करी री है एक दिन पेला ने। जा, काले जाणो, काले आजे। यती बात एक दिन पेला को बता दूं। ए बस वाला, मारी बाई है या, थारी बाई कोनी ने, बाई कणे की रो तू? बाई मारी है या। ओ जीजी, अणे सरकला के दो तीन देवी जागा, ने थी मारे माथे आवोगा। और काले देखा काल की बात, थी अबे जाओ, मारो दिमाग मत खराब करो, जाओ थी यार, अबे जाओ यार थी।